Welcome brother sister. Kipa umin, tunia video thah pa hi, video masa hung kibol Telegram install ding dan aban jom hung hi ding ahin. Ajeh chu masa pa chu install ding dan bol se ahin, tuni nikho hi code hung thei lou ho, problem chom chom ho seikhomna jong ana nei u hitin. Ahile pan jing u hitin. Apan apen a hi Play Store a hin lut in lang. Play Store a hi Telegram search in lang na. Chea hin Telegram tan, chea lai type bol in lang. Chea hi kin Telegram ka mang tan, ahile chun Telegram, hiche Telegram hi na man thei ahi na. Hiche ti tei lou a jong chu Gospel Telegram jong um in. Hiche Gospel Telegram hi na ja thei ahi na. Chea hi tunin chea hi install ding dan ana bol u hitin. Chea ki install jing lai in. Hiche Gospel Messenger toh hin Telegram hi kibang ahi na. App chom chom hi jongle, akiman dan a feature a sunga message loi le pai ho kithot to ni hen lang, group ho um hen lang, call hen lang, video call hen lang, ti hi jongle abon a sunga mu hi kibang soh kei, aman dan, hoi dan kibang soh kei ahi jeh chun hiche jong hi i hung man thei u ahi. Itiham a khat pen pen a che lou jongle, khat pen pen a try thei u ahi na. Ti Android hen lang, iPhone ho hi lang le abon a hi kibang soh kei ahi na. iPhone choi hon chea video i na vet lou mai thei u ahin. Ahile chea hi hung ki install in. Aki install chai le hin open hi i meh diu ahi na. Open hi meh u hitin. Start messaging hi meh in lang, aban le continue na, hicho hi permission hung kitum ho jouse hi halpeh u hitin, aban le chea hi allow ban meh meh u hitin, achung pen a khu India na, India hi ding ahin, country a khu India, abon a eimi u Halangpi a India um ngen ahiuvin, itiham khat a Singapore um hen lang mun chom chom um, i u le chun chea lai ho, i umnau gam chu i ja diu ahi na country a chu. Ahile anoi a WhatsApp number a hi ken number chom hung mang in kating na. 8787758277. Tunin chea hung mang in kating. Hitabang a hi ahung um teng le hin Halangpi a hi, like, "We have sent the code to the Telegram app," ti hi, nangin app na na jahsa. Hiche number, hiche na Telegram number a hi masanga Telegram na na jahsa khat ana hi in, hiche chu ki log out lou. Um ahi na, hivang a chu nangin tua hi na jah ta lou na. Tua hi athah beh a nahung thah jah ding ahi, pa chu code hi na Telegram app lui pa chu save na in, chea hi hung thei ta lou ahi na. Chuphat le hin tap to get via SMS na tia le chun chea hi tai um kit ding, edit number na meh le, ta chu athah beh a hi nahung kithah pat kit ding ahi. Chuphat le hin solve thei sun pen chu ipi ham ti le chun setting lang a i che uva. Setting lang a chen lang, app management or app, in na app list a chun lut in lang, aban le Telegram, loading a che le in. Phone hi hang thim dan ahi. Chea hin Telegram search in lang. Chea Telegram a hin ve in lang, permission pa hi abon in, camera, contact, location, microphone abon in allow, allow, allow bolpeh in lang, aban le chun, aban le chea hin clear storage, storage a hin, data uses, storage a hin lut in lang. Chea hin clear data na, clear data, clear cache kiti ho hi ban bol bol in lang na. Abon a hi clear na bol teng le chun themkhat hung ki refresh ding ahi tai na. Chea kona jong chu problem solve thei khat ahi in. Adang kit khat chu ahile chun, chea hi na SMS na, chea lang na message a jong hin lut in lang, na message a jong chea lang hin dot ni hi meh in lang, block and filters na, hichea hin, hichea jong hi na block list lah jong chu hung kha mai thei ahi na, chea na block list jong chu na check thei ahi in, chea chu na search ding ahi in. Ahile, abana issue khat chu hitia hi hung um kit na hile chun help a hin lut in lang. Help a hi tia hi. Sincere, honest, and without malice. It breaks his heart that none accept or fully submit. He toils night and day in his worry for man's life. Ban le hin me in lang na. Chu chu khat hi kit ta hin. Weakness of man. Kon khat chu hile chun hitia hi direct a i lut ding u le hin. Direct a hi automatic calling a verification um jing ahi na. Verification um a hile chun eiho bui bui ngai lou a ki log in jing ahi na. Abana hi, aban process hi ahile, in jou a email lang a eiho in help, Telegram support message hi thot na chu. Hiche ban jom chu ahi in. Abana hi ahile chun eiho in hiche pa hi khatvei i try kit diu ahi na, hita hi try uva send diu le hin email, recovery email option hung um ding ahin, hiche a hi hon email i jah pen pen u, na i jah pen pen i phone uva a ki log in sa, i email message hung ho ga vet jeng pai thei email khat hi eiho in hiche a hi i jih lut diu ahi na. I jih lut diu, hiche a kon a hi code hung ding ahi, hiche a code hung pen hi eiho in. Code pa chu hiche a hi i fill diu ahi na. Hiche chu ahi in. Hiche code pa hi chu lang a hi message lang a hin ve leu hen hiche hi email lang a na. Hiche email lang a hiche hi code hung ahi in. Hiche code pa hi eiho in i hung fill diu ahi. Hiche hi i hung fill chai u le chun calling verification na. Hi call a verification hung thou ding ahi. Call a chu alhangpi a hi call a verification hung phat le hin automatic a process sei jing ahi na. Hi eiho in code hung fill fill ngai talou hin. Tia chu call a hi direct automatic i thei jing ahi na. Ahile hiche a hi code hung fill in kate. And so in a desperate state, God has now pushed his anger deep into hiche a hi phone verification a hi, "We are calling your phone," na. Phone hi call a hi verification hung bol phat u le hin. Ajeh chu eiho in hiche phone number hi i choi jeh uva chu direct a hi che lha jeng na. Hi thei jeng ahi in, hiche chu sim hichan chu. Abana hi hitia hi link na. Link a hi nahung, group link hung ki share ding ahi in, group link a pat na jong chu nahung join thei na. Langkhat na jong chu group a chu direct a nahung ki add jeng thei ahitai na, Telegram nahung ki install pou ahi. Hitia hi nahung ki add chai phat le chun hi group chu hitia hi hung um ding ahi na, hitia hi hung um ding ahi in. Call chu, call hung phat le hin hitia hi video chat kiti ding ahi in, video chat kiti jong le achunga ho join ahilou le achunga ho tongkha mei mei chun na lut pai ding ahitai na, na lut phat le chun voice call ahi bouvin, video ahi poi na. Voice call ahi in, hiche chu hethem u hitin. Abana hi group call a hi alhangpi a hi i hung join teng u le hin hitia hi i hung join diu ahi in, Your chastisement left hitia hi i hung join diu ahi in, thu i sei nom phat u le, respond i hung bol nom phat u le hin unmute hi me u hitin, hitia hi live, you are live a hi, eiho in doh nom, sei nom ho i hung sei ji diu. I sei chai u le hin, chima mai tha toh kha u le mute na um ding ahitai na, hitia hi mute na um phat le chun i hung ngai ji diu, i hung ngai diu ban le Pathen thu ho, hitia hi voice a i ngai diu, hitia hi i ngai pum uva, i ngai pum uva athu hi hung sim diu ahi na. Chomlam tah in hin thah sei leng, hitabang issue ho um phat le hin setting langa lutna, Telegram apps ahi in, hichea chu eiho in clear data, clear cache ho chu i ban bol bol diu. Aban le hiche langa eiho main message, SMS na message langa jong chu i lut uva i check diu ahilou le, aban le ki block kha ham tia, ki block ham tia na, ki block list ho chu i check diu. Aban le chun code pa hi alhangpia chu first time user ho na. First time user ho dinga chu hitabang issue ho um behseh lou ahi in. Direct nga chu call option na, calling a verification um ahile chun direct nga hi automatic nga ki log in pai jing ahi. Chilang chu boisam lou ahin, hichan chu hi intin kipa umin, alhangpia hi Telegram langa hi voice a kimangcha ji ahin, itihama voice ahiloule Telegram chu upai ihung neilou jongle WhatsApp langa typing group jong umin, typing group a jong chu ihung jao theiu ahin, eihon jong gunchu tan hung pang u hitin. Ajeh chu tu hi ninunung lam ahitan, nitin hin thusoh le soh hoi veleu hen, nitin a hi Bible thutep ho guilhung jing ahi, gal le tol hihen lang, kel lha ding hihen lang, hitobanga chu ling kihot ding, natna disease lang ding hihen lang, ipi hijongle, ijakai guilhung gam ahitai, tu hi ninunung lam mongmong ahitah jeh a chu eiho hin tahsa lam boipi ding, lunggel ngaito jat chom chom tiho tampi um jongle, ijo chan uva hi phat nidan khat le ni chai jongle Pathen thu jilna dinga hi phat tiho ihung pehdoh jou jing u ngai ana, Pathen bou hi ihamsetna hoa kona ihuhhing thei diu ahin, hitobanga chu Pathen thu a hin kimangcha jing u hitin. Ina jil diu topic chu ahile, Pakai Jesu neilhatdoh nau hi kum sang ni lam val tah a ibola nitin a ichonset jing nalai u ham, hiche chonsetna hoa kona hi ipi ti ikisuhtheng thei diu ham, ahiloule ipi ti thenna inei thei diu ham, chule Pakai chu ahung kit teng wise virgin ho banga chu ipi ti ina lamto thei diu ham, chule koitobang Christian ho chu van gam lut thei ding ham, ahin Pakai ahung kit ding dan, ipi ti hung ding ham, ho ahin, ahiloule Christa lhem, Christa tah ho chu ipi ti hetkhen ding ham ti ho abona hi Bible study ina nei diu ahin, Bible thutep mo jouse, prophecies ho hi study hung bol, ihung hetthem teng ule chun eiho hin Pathen chu ahung kit ding dan ho chu tijatna hitalou ding ahina, eiho hin wise virgin ho banga lunglim gehcha a eiho hin ilamto thei diu ahin, hiche hi poimo tah ahijeh in, nangin jong na insung mi, na sopi, na loi na pai ho jong nahung seipeh inlang, hiche anoiya description hin, anoiya description jong nave inlang, hichea hi group link khat jong kahung share in kating, hiche group link a hi ihung join theiu ahin, hichea hi eihon jong ajao nom, ahiloule adangdang ho jong chu, ala hi number ho jong ihung thot son ji thei ahin, hitihin pan lah thei chan ihung lau hitin, kipa ume, hichan chu hitante. Ahile iphatchompiu le, eihon jong hiche channel hi subscribe bol u hitin, share bol u hitin, like bol u hitin, share thei chan a hung share u hite, ajeh chu aban teng jongle sermon ho jong ihin upload diu ahin, hitobanga chu ibonchauva ina phatchompiuva midangin jong hung phatchompi theina dingin, ijo chan uvin pan lah thei chan ihung lau hite ti chu achaina hung kitep in, kipa ume.